ወመንፈስ ቅዱስ አሐዱ አምላክ አሜን። በስመ አብ ወወልድ ወመንፈስ ቅዱስ አሐዱ አምላክ አሜን። በስመ አብ ወወልድ ወመንፈስ ቅዱስ አሐዱ አምላክ አሜን። ሰላም ሰላም ህዝበ ክርስቲያን፣ ከመይ ትኾኑ? ሎማዓንቲ ኸኣ ካብታ ዝሓለፈት ዝተማሃርናያ ውዳሴ ማርያም ናይ ሓሙስ ሓቢርና ክንመሃር ኢና። ውዳሴሃ ለእግዝእትነ ማርያም ድንግል ወላዲተ አምላክ ዘይትነበብ በዕለተ ሐሙስ። ዕፅ እንተ ርእየ ሙሴ በነደ እሳት ውስተ ገዳም ወአትክልቲሃ ኢትውዒ ትመስል ማርያም ድንግል ዘእንበለ ርኩስ። ተሰብአ እምኔሃ ቃለ አብ ወኢያውዓያ እሳተ መለኮቱ ለድንግል። እምድኅረ ወለደቶ ድንግልናሃ ተረክበ ወመለኮቱ ኢተወለጠ። ኮነ ወልደ እጓለ እመሕያው አምላክ ዘበአማን መጽአ ወአድኀነነ ሰአሊ ለነ ቅድስት። ናዐብየኪ ኩልነ ኦ እግዝእትነ ወላዲተ አምላክ፣ እስመ ሣህልኪ ይኩን ላዕለ ኩልነ። ትምክሕተ ኩልነ ድንግል ማርያም ወላዲተ አምላክ ዘበእንቲአሃ ተሥዕረ ዘቀዳሚ መርገም እንተ ኀደረ ዲበ ዘመድነ በዕልወት ዘገብረ ብእሲ በልዐት እምዕፅ። በእንተ ሔዋን ተዓጽወ ውስተ ገነት ወበእንተ ማርያም ድንግል ተውህበ ለነ ዳግመ። ከፈለነ ንብላዕ እምዕፀ ሕይወት ዘውእቱ ሥጋሁ ለክርስቶስ ወደሙ ክቡር በእንተ ፍቅረ ዚአነ መጽአ ወአድኀነነ። አይ ልቡና ወአይ ነቢብ ወአይ ዝኒ ዘይክል አእምሮ ዝንቱ ምስጢር መንክራት ዘይትነበብ ላዕሌሃ። እግዚአብሔር መፍቀሬ ሰብእ አሐዱ ውእቱ ባሕቲቱ ቃለ አብ ዘሀሎ እምቅድመ ዓለም በመለኮቱ እምድኅረ ሙስና እምአሐዱ አብ መጽአ ወተሰብአ እምድንግል ዘእንበለ ዘርአ ብእሲ ወአድኀነነ ሰአሊ ለነ ቅድስት። ኦ ዝመንክር ወዕፁብ ኃይለ ከርሣ ለድንግል ወላዲተ አምላክ ዘእንበለ ዘርእ። ስምዐ ኮነ መልአክ ዘአስተርአዮ ለዮሴፍ እንዘ ይብል ከመዝ እስመ ዘይትወለድ እምኔሃ እመንፈስ ቅዱስ ቃለ እግዚአብሔር ውእቱ ዘእንበለ ዘርአ ዘእንበለ ውላጤ ውእቱ ማርያም ምክዕቢተ ዝንቱ ፍሥሓ። ወይቤ ትወልዲ ወልደ ወይሰመይ አማኑኤል ዘበትርጓሜሁ እግዚአብሔር ምስሌነ። ወዓዲ ይሰመይ ኢየሱስሃ ዘያድኅኖሙ ለሕዝቡ እምኃጢአቶሙ ያድኅነነ በኃይሉ ወይስረይ ኃጢአተነ እስመ ጥዩቀ አእመርናሁ ከመ አምላክ ውእቱ ወኮነ ሰብአ ሎቱ ስብሐት እስከ ለዓለም። ኦ ዝመንክር ልደተ አምላክ እማርያም እምቅድስት ድንግል አግመረቶ ለቃል ኢቀደሞ ዘርእ ለልደቱ ወኢያማሰነ በልደቱ ድንግልናሃ። እምኀበ አብ መጽአ ቃል ዘእንበለ ድካም ወእምድንግል ተወልደ ዘእንበለ ሕማም። ሎቱ ሰገዱ ሰብአ ሰገል አእምሮ አምጽኡ ዕጣነ ከመ አምላክ ውእቱ ወርቀ እስመ ንጉሥ ውእቱ ወከርቤ ዘይትወሀብ ለሞቱ ማሕየዊ በእንቲአነ ተወክፈ በፈቃዱ ቅዱስ ውእቱ ባሕቲቱ ኄር ወመፍቀሬ ሰአሊ ለነ ቅድስት። ኦ ዝመንክር ነሥአ አሐደ ዐጽመ እምገቦሁ ለአዳም ወለሐኰ እምኔሁ ብእሲተ ወኩሉ ፍጥረተ እጓለ እመሕያው ተውህበ እግዚእ ቃለ አብ ተሰብአ እምቅድስት ድንግል ወተሰምየ አማኑኤል ዘበትርጓሜሁ እግዚአብሔር ምስሌነ። ወዓዲ ይሰመይ ኢየሱስሃ ዘያድኅኖሙ ለሕዝቡ እምኃጢአቶሙ ያድኅነነ በኃይሉ ወይስረይ ኃጢአተነ እስመ ጥዩቀ አእመርናሁ እስመ አምላክ ውእቱ ወከርቤ ዘይትወሀብ ለሞቱ መጽአ ወአድኀነነ ሰአሊ ለነ ቅድስት። መሐለ እግዚአብሔር ለዳዊት በጽድቅ ወኢይኔስሕ እስመ እምፍሬ ከርሥከ አነብር ዲበ መንበርከ። ወሶበ ተወክፎ ውእቱ ጻድቅ ከመ እምኔሁ ይትወለድ ክርስቶስ በሥጋ ፈቀደ ይስተይ ወይርከብ ማኅደሮ ለእግዚአብሔር ቃል ወፈጸመ ዘንተ በዐቢይ ትጋህ። ወእምዝ ጸርሐ በመንፈስ ወይቤ ናሁ ሰማዕናሁ በኤፍራታ ወማኅደሮ ለአምላከ ያዕቆብ እንተ ይእቲ ቤተልሔም ዘኀረየ አማኑኤል ይትወለድ ውስቴታ በሥጋ ለመድኃኒትነ ዚአነ። ካዕበ ይቤላ ካልእ እምነቢያት ወአንቲኒ ቤተልሔም እምድረ ኤፍራታ ኢትቴሐቲ እምነገሥተ ይሁዳ እስመ እምፍሬ ከርሥኪ ይወጽእ ንጉሥ ዘይርእዮሙ ለሕዝበ እስራኤል። ኦ ዝነገር ለእሉ እለ ይትኔበዩ ዘበአሐዱ መንፈስ በእንተ ክርስቶስ ሎቱ ስብሐት ምስለ ኄር አቡሁ ወመንፈስ ቅዱስ እምይእዜ ወእስከ ለዓለም። ሰአሊ ለነ ቅድስት። ዳዊት ዘነግሠ ለእስራኤል አመ ይትነሥኡ ላዕሌሁ ዕልዋን ፈተወ ይስተይ ማየ እምአዘቅተ ቤተልሔም። ፍጡነ ተንሥኡ መላእክተ ሐራሁ ወተጋደሉ በውስተ እቤ ዕልዋን ወአምጽኡ ሎቱ ውእተ ማየ ዘፈተወ ይስተይ። ወሶበ ርእየ ውእቱ ጻድቅ ከመ አጥብዑ ወመጠዉ ነፍሶሙ ለቀትል በእንቲአሁ ከዐወ ውስተ ማየ ወኢሰትየ እምኔሁ። ወእምዝ ተኈለቀ ሎቱ ጻድቅ እስከ ለዓለም። አማን መነኑ ሰማዕት ጣዕማ ለዛ ዓለም ወከዐዉ ደሞሙ በእንተ ለእግዚአብሔር ወተዐገሡ ሞተ መሪረ በእንተ መንግሥተ ሰማያት። ተሣሃለነ በከመ ዕበየ ሣህልከ ሰአሊ ለነ ቅድስት። አሐዱ ዘእምቅድስት ሥላሴ ርእዮ ትሕትናነ አጽነነ ሰማየ ሰማያት መጽአ ወኀደረ ውስተ ከርሠ ድንግል ወኮነ ሰብአ ከማነ ዘእንበለ ኃጢአት ባሕቲታ ወተወልደ በቤተልሔም በከመ ሰበኩ ነቢያት አድኀነነ ወቤዘወነ ወረሰየነ ሕዝበ ዚአሁ ሰአሊ ለነ ቅድስት። እሞ ህዝበ ክርስቲያን ንሎማዓንቲ ኣብዚ ይኣኽለና። ኣብ ዝመጽእ ውዳሴ ማርያም ናይ ዓርቢ ሓቢርና ክንመሃር ኢና። ምትብባዕኩም ከኣ ጽቡቕ ጌርኩም ስለ ተተባብዑና ዘለኹም ኣዚና ኢና ነመስግነኩም። ኣይትግደፍዎ ኢኹም ከኣ፣ ከም ቀደምኩም ከኣ like, share, subscribe ከኣ ግበሩ። የቐንየልና።